Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? È la sigla. Bon, va ben, ciò. È sempre quella, come ogni lunedì. Basta che cominci. Sì, dai, nonno, attendi ancora qualche secondo. Ma non si finisce ancora? Eh, no, ancora un attimo di pazienza. E ora? Dai, ecco che inizia. Oh, là, eccoci qua, Brian. Marisa? Marisa? Siamo arrivati a casa? Oh, eccoci. Buongiorno, Brian. Come c'è? Tutto bene? Ara, ara che roba. Hai visto che è vegnuto nonno a ciorti fuori di scuola? Sei contento? Sì, ara, sta saltando ancora. Eh, cosa vuoi? Bon, adesso finisco di cucinare, che sono dietro finire di prontare un dos becoleci ancora, ah, e dopo metto in tavola, va bene? Ecco, brava, ben cacciata. E intanto, Brian, se hai sete, puoi bevere qualcosa. Ah, sì, giusto. Brian, hai sete? Eh, sì. Ah, sì? Bon, e cosa ti do di bevere? Aranciata, succo di frutta, moscatella? Ma anche un bicchiere d'acqua. Ah, ti basta un bicchiere di acqua? Acqua solo? Vuoi minerale o di spina? Di dove? Beh, di spina. Ciano, scusa un attimo, vieni un salto di là? Sì, arrivo. Dime, Marisa, cosa xe? Ciano, scusa, sa, ma el picio no pol capir, parché par talian se disi dalla spina, no di spina. Cosa? Ma no, cioè, xe acqua de spina e diventa di spina? Eh, so, no xe facile, ma xe cusì, xe le ecezioni. Le cosa? Le ecezioni, esisti anche le ecezioni, sa? Bon, xe tuto roba che te ga inparà a scola, no? Eh, sì. Bon, bon, tornemo de là, dai. Eccoci, Brian, scusa, sa. Allora, vuoi bevere questo bicchiere di acqua? Eh, sì, però dalla spina, no? Giusto? Ecco, bravo, Ciano. E in realtà io ho già bevuto. Ah, sì? Ah. Che bravo! Ma come? E alora? Tuto questo scandalo? Marisa, par niente? Za finì? Eh, sì. Come? È finita la puntata, nonno. Ma mi volevo andare avanti, scusa. Eh, vabbè, però non si può. Ah. Xe bona. E bisogna aspettare fino a lunedì prossimo. Ciò, mi no capiso sta roba, eh. E alora?